Diggoo, waa maadgoona beetote oogoona oonaa shuchet Kafa Televizhiine dabbechina'ot. Hanachich Kafa Televizhiinoche qannit haneena'on ichi giddeton, haneena'on gidde beetoshna tookki agemo tantena af qartane ciiroch bedda tookki agbon. Qaabi abgime Itophiye maccana'och worafe Kafa Gude kolleeje qaxeno harichoo bi immiti abba wude paatiroole qaye deggechina'on diiritem. Diireti naayina'o boono daammiti harichoona shoona maccooch qaamm gaacon imooch qannitina'o tunoon gettetem. Kolleeje qaxene qeejjechino doono Addeme Abbab paatiroole qayechina'o diiriyo macce daggooch beeti diggitinoona gallame qeejje irton biichi qanna heenechone itone. Hanon qannaa ito Addamu Isheetune, Samuel Qoccit giddemmone. Macce diggitinoon quyyoo ikke kuxoo aane baach quyyaache. Ebicho taatoona diggitine kuxina'o ga'ooch tunoona macce diggitinoon quyyemmi diggitine koceena'on kociyo qaawihe. Ebin xephiyoona daqqidaqqoona barbare koceena'on kociye shuuno gawaate beeto tunemmona ebiche ikko paatiroole qaye deggechina'on kociyoona shuunooch giijjoone. Boongi katemo kolleeje qaxenooch kociyoona diireti paatiroole qayechi naayina'och koco ikko tunemmona diiriye goorooch xaa'ooch daneti Boongi kateme qeejje poolise koore kechi hukke wuushiye kuchi ulleeno Inde Saajin Agenyo Maariti diireti paatiroole qaye naayina'o boono daammiti harichiyoon shuunooch yechiyoona maccoon ibaariyoona qaxene diggitinoon boono quyemmoch shalligichoona kateme qeejje poolise koco boono ga'ooch tunoona deggemmone itone. Dabbiyoona no aado yibbaatiti ikkikke diireti paatiroole naayina'o getitoocha diiriyoch boono bedoona boonoch waayeti emiroon biriyoona gubbicho boono daammiti harichiye xephoona maccoon gaaccimmi hukke wuushiye shuunoon gawaatiyehone iteete. Eshi galleto woraganimmone. Tune beeda paatiroole qinyito geeda naachino marreqiyo bedda beeto. Shoowooch batbat salaame reewooch, irito beega tookki tebabbare'i taatooch giddiyooch, beetimon tushito beega dojji'i giddiyooch. Ebichi hana nooch icheti iddilo oogichi no bullinoona imirikkimone, ta taachi bekulochina oogicha ilon ta mirito. Yaw ta gaatoona ta akkababo gaatoona toonone ta medaooch irito beemo gaatoona tookki'i beetimon echiyooch. Oogichi imirikkimone hanachi no raammeti paatiroole qinyito beetimone ta waana beeto. Ta ebulle maachi daggoche ta marraxeyooch oogichi ta dassi'e, hayloona emira ata beeto. Ta ashene boonshi marraxoona gaawuchiresh ta shuunemmoch, wonjelon ta keno bi tunemmo gaata ta busho bi tunemmo gaatoona bi gonditon bi aalliton ta aachaachemmochna gaawuchi ta shuunemmoch. Zagajjaye ata silxeno daammetoche jemmara ana. Ebulle aabe ashi daggooch ikke maache taane baqqa. Taan wotta shuune mine i qabalo marraxuggo marraxitooch oogichi ta addasiye. Ebi and qaawi waacikki koote beggenno daggooch ta taahanta kooteto. Ta marraxeyan ta waato. Ta shigo xaafena cekketenan ta waato. Diiretina'o daakkoona boono woccoon macce kuxina'och beshiitete. Ta taanna hakkeemmo kaare ton ta shuniye makko beega shuniye taane. Ta denbo tune gaata malakkate beeti baqqa qabalooch woy poolisooch giddiye taane. Wonjeeloon halla wonjeeloon amoche noona kichaache wodiyaache baqqa. Mejemmera shuuniyaache geta al shuuniyaache no aacha abo bulla no wodiyaache. Konon baqqa gettetan ta busho tune gaata keno tune gaata ta aachire, buno amo maayo imme halli aachiresh woy shafani ta wonjelo giyat. Lamas shuunooch baqqa zagajjaya ta ana. Ta silxeno daammetoche jemmara ana. Ta marraxetooch oogicha galleta ana getone baqqa, ta Kafich ta shuunemmoch oogicha ta qabalooch baqqa. Yo hanach gullite naggaade taane, ta gabiyon qajja am waaye fitane ta. Uchi galletimmone ta waan beeti shalligo. Halla kafe raggocho tuneba, tuushi beeti bushisho beega dojji'i, taato waan giddi'i. Sheere kaatooch gondato beega muriccito beega sheeri'i tookki'i eche'i geene'i. Qeejjoch oogichi ta raammi xarcho gaawe shalligoone, hanach boonshi mixarcho gaawe toone beeti shalligoon ta imme. Ganeena'ot ta tamarkemo ta dabbiresh ikkemo tiimona qaaqqo tune, ikaaro qajjichina baqqa tigistoona muleemon ciini'i aragaaga'e ina muleemon dano hakkiyo no kishooch no shoowooch mule amo bulla alleto allon no kaaremmona woy no yeexemmona woy no hoy hoy immona no danemm ikke duudo aalloone. Gin bullinoonna ta and gullito beenna wodde kaaro tiijji beenna wodde mohalli beenna wo beetete. Boonoshich taaqimommona makkare taane, boonosh beesho tune gaata ta shakkimo shakketan taach icheti silxenoona oogicha galleto. Wocho ta beshiyemmo, yaw beeti akkababe geeno tuneba. Maacheche giishoche oogoche yammari'i ina, ella meeto maacheche giishoche oogoche yammari'ine bi beeto. Ebich tookki beeti mooyon halla hukko halle aye hukko hallemmo gaatoona aiza no beetone getiye, tuushi busho beega dojji'i geene'i beshiyooch maccon ibaariyo qaawiyo ta taachooch ne bera. Kolleeje qaxene qeejjechino doono Addeme Abbebi qaxeno ebi paatroole qaye naayina'on kaacona harichiyo immi diiriyooch bi bedona oogeton emirite ichi mooshon beqqimmona dabbimmi qoyitoon immitone. Nalachino diidiya beto paatro qinyi tokettehe. Bare katto no hammemona, digge quyechi gaachechina'one getone. Digge quyechi poolisoon gaachechina'one. Ebi digge quye poolisoon gaachemi gurmaashoon shiicha qepha kicha ana. Ila wukke wusho maccoochone. Macco ibaariyo qaawihe. Macco bake kechiti gurmaasho ibaariyo qaawihe. Tune baani, koniyoona koniyo tune magatinona, diggo be qaatane waanne mo beetommon. Xugge laqqona qopha maacana. Andi halla beet poolise naayo kattone. Halla poolise waddemmo gaatinona, bi gafi gafoochi becho akkaattonemmon, tookka qopheton. Echa ana, hin xugge daqqona, ikkikke gafooche, awudde gafoone taach beeto. Awudde gafe daggooche, ikki gafooche 20 20 gurmaashoone no kaacceto. Qaxene qeejjechino daakkona diireeti na'o maccoon qoodit shuunoon boono gawaatemmona kitaamte macco boono ga'ooch bi tunemmoch shuunemmone ichi ebicho qaxene qeejjo qaawem degoona dabboon geddemmone immon arichitone. Abba keejje ana mina ona ikke maachina kichana abba woddoni doyo imma ana illan hi bonshin baremmo amona qaammo. Poolisoon bari beet mooyo malla o bi qordone. Illa macca daggoche biin barin bomo baajo qaawihe. Wotta boon hin tatemmi qordo kocho qaawimmon. Xugge daqqon hanach ikke, 13 horo mo idan ba kicha ana. Ibu short gizai qordo kochi ana. Hanach diiro no beddeto. No maccooto naba, no macca daggoch beeti taate xaa'oonoto naba. Digge quyoochine. Maccoon ibaariyemmi gurmaashena'one getone. Wukkeeto mooch macco ibaari i xumi orondo nooto naba, ikkikkeerto nooto naba, macco ibaari i, diggeto mooch oogichi konjo immi i, shuunemmi no gurmaashena'one kaacca archo imma hanachino yiro beddeto. Qaxene qeejjechino doono Addeme ciiroocha bo beshiiti wocho beete. Diggo geta diggo alle gaata gaanno akkiye. Diggo geta gaannone, gaanno geta ahistile waanne moone getone, diggeyon kuyi ikkotte ibaare maccon no tookka waanjo qay gaata, boonya baatti diggoon wakkaache, anka ando qoyto ti beeto ebine, macconi ibaare manone, wottan boonshich amo qaaweemmo. Boonshich amo qaawe. An boonshi no immeti, boonshi bariyem qoddene getone. Ebi boonshich xaqqamaache. Xumo orondo boonshich tookki boono ibaadooche. Beego caammo qaawe, gaawe qordo boonshich qaawe. Maccon ibaare manone. Andi bare dubbiyon hammemmona, bare dubbiyon hammemmona, caammo beddaana. Gaawe qordo beddaana, balage dubbiyo kochi beeto. Hin katamo beet no macco no ibaari gaata. Boono qelloona, boono caammo no tundaba. Boonon qordo beddaana, macco ibaare kochiye, diggeto mon konjo mino shone beeto. Kolleeje qaxene ofisereno inde saajin Wondimu teemi immit qoyitoocha diireet paatroole qayechi naayina'ochi kaacona harichiye immona yeshet shalligoon immichi boono diiriyoona booch waayet emiroon biriitone. Qemi qemona hin gafooch kedo tiisha, hin qajjin yechi ashi makineto mooche qije kindiye zarafe innona wodde hukkena'o halle beetina'on. Andin gafooch no waato'ach, no ciinnemmona gafo gamini qodo no gamini sefi bi tunona, woye gamino bi tunona, beet poolise naayo guttona keemona tunetoch. Hini paatrool qinyito geta mangisto kichit yamona, paatrool qinyito gette beet yamona wa itina'on. No gonnon macco waane gafo, awudde gafoona 16, awudde gafoona 16 xaabiyoona beete, ebiiche maccena'on injiya, boono daggooche, macce daggooche kaayi boono immit, 44 paatroole qinyitena'one, hanachino diidiya beeto. Inde saajin Wondim daakkona diireet paatroole naayina'o maccooch tate gaacoon immo qaawihe immi wochoon beshiyoonam, boonoshiyo qaawem degoon geddemmina'o tunoon malletetone. Ciiroocha paatroole naayina'o diiriyooch boono shaggemmoch ooge heenoon kechit kuxina'och miixe worqeto icheto tunemmona ubba 44 paatroole qaayech naayina'o diiriyoon xaa'oochino danet qiho malletehe. Gurmaashena'o diggittine quyoona ubbe kaattoona giibeet uume shuraaroon daachecho tune qanna taatoon degoona boono wullittinoon keyo qaawummo tunoon Gimbe dubbe qeejjo archite. Dubbiyocha Adiwin kuxiyaane diggittinoona kuphe taate shafiroon gofiyocha im shimboona gurmaashena'o qoodeet ihaatiyo giite. Haano Amanuel Hilchona. Ihaatiyocha dubbiye hilleen deqqejjach doono Andarigge Wondimmi bushaashan beeta baariyeemmi 128nne Adiwi baaroon baqqimmona yibbaatoon gedditoon. Gurmaasheena'o diggittine quyoono tuneba ubbe uumiye shuuraarena'o daachecho tuneemmoch taatoo ga'ooch tunoona dego boonoch qaawummo tunoono malleteton. Adiwi shalligiche baaroona yeshiita showee konaatettinoona macce gallaame yiiphena'o toommoch digeno yechiimmi senedo dubbiye diggittine koore kechi wulleno doono Sintaayyo Bayyaanina giddeta ihaatiyo giite. Daakkoono senedo Tophiye Afrike showeena'och hajjiye qayona shaahaaniyeena geeciimi macceena'o beet showee bi tunoon digenoona ubbiyona biyechi yechit shuune gatteena'ocha daachecho tuno qaawimmo tuno gettet. Dubbiye genno nallefo gurmaasheena'ona ibaariye mooshe koore kechi wulleeno genne Taaddelech Makur bo qoodoona Tophiyen oogim shalligoon gamichoona showeechi shadde shuunena'on kuphiyo qaawimmo tunoono biriiton. 2000 shiichi shimi gaacoon imo hakkim daggiyoon Tophiyoch gofiyo hakkim keemna'o daggi mashaame dukko giite. Mashaamoon maachena'ona ibaare mooshe ministeero, Boonge Yuniversitina Ruusiye Pan Afrike taate qalli uumiye gore daggiye dukko giite. Mashaamo maachena'ona gaggareena'ochi beemoon tachoch gaacci beet battibatti shimi daggiyo tuneemmone gettete. Eb goreena'o Tophiyoch geemmoch Boonge Yuniversiti geddit qiicoch maachena'ona ibaare mooshe ministeereeno Doktor Ergooge Tesfay galletetona. Boonge Yuniversiti pirezidaanten Doktor Phexros Wolde Giyorgis boo qoodoona baayeena'och tuneem gaacoon beddaha yechit goro tuneemmone itona. Ruusiye Pan Afrike qalli uumiye daggiye inde shuune shaaddiyech Oksana Maayaroovi daggiyo Ruusiye taatoona ibaariyoona eb gofo Tophiyoch shuunoona barbare gattoona tookki shuuneemmo tunoon maachena'ona ibaare mooshe he'ooche daanet qiho bekkiihe. Amerke wotaadderena'o Gaaza giibeet koyon Israa'elen deggi koyebeetna'one gettete. Qamna'oye af qaaqqona bi hajje kashoon goggi kichit ikke wotaaddero ebin ariibeetone gettete. Amerke bi qoodona ta ish gettibeet koyoch aalleetaane immon biriitan. Haano Taammene Bayyanichone. Amerkeecha ayyere hayile nayo beshetoog shambeto ba Waashingten daneebeet Israa'eele imbaase godoocha Gaaza giibeet koyona Israa'eele hallaabeet miixoon megoona qaaqqoona biin michite. Aroon Bushinel gettebeet 25 natti ayyere hayile nayo tunet eb gurmaasho bi toommoch shaggit qaaqqe hayboona bi kashoo kechite. Eb uro yaarittinoon ibaariyecha getona wotaaddere tahoon tahe biinochi bi gogo ibaariye midiyoona kaacha gawukkete. Yicciyoona gubbi kechi qiheeno bekkibeetoommon, Amerke wotaadderena'o Gaaza giibeeti koyoona Israa'eelen deggiibeetna'o tuno qaaqqona biin goggemmoch nabo tuno bireebeete. New York Post bi kichiti haanona Gaazi Hamaasena'o aasheto oppooch gimona Amerke wotaadderena'o koyeebeeto tunona ebino wodde Filisxeemena'on boono wuxoon ariihe ebi qitit uro ite. Bi katine nuucho getteeti ikke Amerke wotaadderewotta Israa'eelech daneebeet Amerke wotaadderena'o Israa'eele ga'ooch tunona koyeebeetna'o tuno biich gettiyo ebi haanoch bireete. Amerke ayyer hayile naawo tunet hin uro bi showe ashi yoodon dobiye shoonoch bi gimona gacaacile ibbiin bi wuxoone getteeto. Amerke nacce taate kexo Amerke wotaaddero Gaaza Israa'elna Hamaas daggoch giibeet koyoch biksho hacaano tunono archite. Pirezidaant Joo Baayiden yeshet shabaattoch Israa'elna Hamaas daggoch koye neeche mashaamo geemmone itone getona ebi haano biriite. Uuche agenoye af Hamaas gabiyan gommona Israa'eele toommoch shakkiti hayboye gub Amerke wotaadderena'o Israa'eel boono hammitaana koyoch boono gimi qayono biriite. Ogas na'ona shicheet Kaf Televizhine dabbichna'o tanaachich Kaf Televizhinooche chano giddet haanena'o tush dabbi be yagit na'o shaayete haanena'on gidde abetush na to kayagto anta naf qartane echino ade qanana tookki gallame ago.